Tutorial número 3. Ngäbere. Dinero. Ngwean. Ropa. Dän. Sábana. Ju. Okutu. Ojo. Okwä. Nariz. Ison. Boca. Kada. Cabeza. Dokwä. Mano. Kise. Pie. Ngoto. Espalda. Tröbätä. Rodilla. Ngukudokwä. Gordo. Köte. Flaco. Krobarai. Nükenete. Hasta aquí.